हजार कहीं। डीजल पेट्रोल तो महंग रहबे भवा है। हाँ भैया। अउ चीनिउ महंग हो गए हो। अउ का। ई कब से हो? 50ए ग्राम ले ले होत्या, ना कुछ होत, संझा सुबेरे वही का चाटा जात है। का हो मुसरी भाई? ओ भाई। अरे आओ यार, न कबो आओ न जा। अरे भैया, जल्दी मा हन भाई, लौटि के आइ तब मिलब। अरे यार, आओ जाया। अरे भाई, तू जो है परेशान किहा भइवा। बैठा यार, जाया। कबो आओ न जा, ये तो आज का ही अरे कहाँ से भाई का संजोग भेंटे होई गए। ए लौंडे। हाँ दादा। किंचा चाय बना लो भैया तू। अरे कोरे वाला काटी का? अरे कोरे फिर काटे, देखा ये आवा है, अपन अपन कार कर सुनी। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? जे जाए, सबका बलाइ लीहें, आओ चाय पी लिया है। दियस के व्यवहार इनके बाटे, जीव जल का बाटे। अरे तो बियाह कह दिया तो नहीं सुनती। अरे लूलिन लंगड़ी लाए कहूँ कह दिया, कम से कम चहवा तो बनाए, कहे तो ना सुनी है। बस, चाय बना रहे हो जाए। और हो, का हाल चाल है? और हाल चाल भैया सब बढ़िया है। भले है? हाँ, सब बढ़िया है। चला, बढ़िया। लेकिन महंगाई इतनी कमर तोड़े है भैया। हाँ। डीजल पेट्रोल तो महंग रहबे भा है, हाँ। लेकिन चीनी को भाव जाने है? का भाव? 90-100 रुपया किलो। अरे! हाँ। चीनी काली कहाँ धरी है, कहाँ हेरी हम? सुबेरे चबात रहे, काली कहाँ धइ देहा? वा धरी है डब्बा, हमइ लागत है। डीजल पेट्रोल तो महंग रहबे भवा है, चीनी महंग हो गए हो। अउ का। ई कब से हो? अरे भैया, कुछ पूछे का नहीं ना। तो कहो, ई देशवा का का होइहाँ है? अब ऊपर वाले जाने भैया का होइ का है। या, सब चबाई ले है, किंचा बची है। तौ सब छोड़ दी। अरे सहरन से चलिउ चाय दिया भी हो फैलिउ गौना माय। भारी मिस्टेक हो गया सर। भाई चल के जाए। ई चाय और पाए। अरे महंगाई से तो जियरा जरल बा, महंगाई से तो जियरा जरला बा, अरे बिना चीनी के बनी बचाए फैलू गौना माय। सहरन से चलिउ चाय दिया भी हो फैलू गौना माय। जाए इनका बुढ़वन के पिया दी जाए। जीव जर गा बाटे। जान कहा था आज या कह दिया, नहीं तो आज के बाद चाय वाय ना बनउबे, जौन चार ठोरे बुढ़वन के बला लिए थे दुआरे बस। चल, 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 चल। कहो। हाँ भैया। जो इतनी महंगाई है, तो लड़कन बच्चन के बियाह कैसे होई? सहरन से चलिउ जाई दिया भी हो फैलू गौना माय। 2 घंटा होइ गा, तुका गाना बजाना मस्ती आ। अरे सिलेंडर लाग नहीं न, धर दे, चूल्हा पर बनाई चाय ले आओ। अरे तब तुम्हारा तैर बिया लाग जाए चाय। अरे पिया तू तुम्हार रुआब ना देखाओ। 2 घंटा होइ गा, तुका जब गाना मा मस्ती आ, तो चाय का बनोबा तू? हे भैया। हैं? चाहवा मीठे नहीं है। ए लौंडे, सुन सुन, चिनियो नहीं छोड़े? अरे चिनिवा जउन रहे एक चम्मच, सब छोड़ दीना है, मीठ नहीं ना का? अरे बिल्कुलै नाहीं मीठ। तो हम जतनी रही सब छोड़ दीना, झरिया गया, आधा चम्मच, एक चम्मच चीनी रही। अरे तो आधा चम्मच में का होए? चिनिवा लाए नहीं बजरिया करे। अब बजरिया करहे तो 20ए रुपया तो बची रही ही। अरे तो 50ए ग्राम ले ले होत्या, ना होते तो संझा सुबेरे चाटा जात है।